Hi le ta, a châta, bie ri khei va, pha kho, Mara mei, Khazoh bie a ri va ta, Khazoh bie ta kha ri la, na châta a pha. Khazoh bie ta kha phata ta ri la, na châta pha. Na khawsing na to vua ta, na bie tla na hma vua ta, na bie ri he, na kai va pha kho ma ve. Lucifer na châ va. Na pali le kha ta baona au ta, na pali le kha ta baona a hlupi au ta, na pali kha ta, na châta, chi a chi chai va, a phu tu va, na pali a ta. Khazoh bie na ri to kha ta Khazoh bie kha ri la, Khazoh bie na ri to kha ta, a hre la, na ngai zi la phia tai kha. Na ngai zi la phia tai kha, na le ta, Khazoh rai a hre va châta, he bie na ri he ta, chau pho ta Khazoh tlu ta ma, na mei i ta, na panhai i ta kha, panhai. Na ri ra va au le khe cha Khazoh bie ti kho ri. Pho chapo a li va, pho chapo a li va kaw ri, na ma ri khe cha. Pho chapo cha li ta, a po la phi ta, a li na va ding he a pahnai va ta, a po la ku khu va cha. Atanoh liata meiphei ta ra cha ta rai a hre va. Israel meiphei a zo ki kha ta ma rai ama hre. Israel liata a au va meiphei. Sa liata ma ta khai. Nei ta a phi khi va cha hong ma cha. Kei ka ma panhei la. Chava châta, na hre ta ka hre, na hre ta ka hre la, na hre ke cha na châta baona aw. A panhei. Chava châta, a hau ma cha sing ko vina, nam bie ri la, chau pho ta na vongpui ta, am hau va cha, cha ton ta ki ta share to hra. Atanoh liata, kha ding hei Mara liata cha. Nama phei thai va a cha khe cha. Nama phei thai hmei sem hei pachâ. Nama ze to ta, nama chua ta, nama lu ta ta pachâ la hmei, padei pachâ la. Na chua na lu le ka ta a pali. Ra khou le ka a pali ve. Hei pachâ. AA hi a râ le ta ma a khou ma. A râ li le ta ma a khou panhei te. Chinpi ni le ta hai AA an ta chere pha i, khazi ma chi? Na panhei ma? I khazi ma chi? Atanoh AA na kaw chi khi va na va ta. Pathama le ta au thung ti va em ti va nam cha. Mara a dua ta ze va ta Mara râ le kha si me te. Zakhan AA no khi kha ta va rai ama hre. Si rai ama hre khi. Cha cha si ta rai hre va. Mo i se wa khi. Ama Chin râ le ta au kha se ta ama khai va ta la. Atanoh le ta Chin râ cha, Khria ta, chau pho sai ma châ va ta, Khazoh a panhei sai châ va ta. Si hmei a phe li va, ama râ le au ra ama khei li va cha. AA na kaw pange su ta, na photo lo ma, na phamei te le ta ma ta. To kha thia chi. Che tai che la hmei pachâ le cha. Am phamei tai le ta, am phamei a khi la tai khi ta la, ama râ le hi ta ma ta, hmei phe li va tlou le ta la, atanoh le ta hmei pa chau ta la, ama râ le hi ta, hmei phe li va kaw tlou le, am ta ma ha ma di cha kha le cha. Cha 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 la, ma di cha kha le cha. AA la na ma phi la ta. CJDC, CDF na nam padu thu ba nai te sa. Ki cha padu va na nam za padu thu nai. Phe a cha va. Nama khaw nai ta, di di pu, an pu that ni chi le ka te i khazi ma nama khaw. Pachâna an ko he. A cha na ba chi le ka te a cha te i. A cha ba chi le ka te ma cha te i. Mei cha khazi ma mei hlai i. Pia ta na cha ve SAC re ka du thang ti le mu, ka a du thang ti le ta cha kho. Pachâna ko he, pachâna nam ko he, pachâna ko he i cha ta. Che le ta, a pachâna che ri to ta, nama zi khai va aw vi. Nam kaw he khui, nam an zi va aw vi. Kha nam kaw he kha a tai. I nei thu nam ko he kha a tai. Che le che ta. Bie chi ta ama ri pa ve hi. Kha ma panhe le ta bie ri cha khau re chi. O sa re chi. Na chapaw pho ke tlau va mei, chare va tu. Chapaw a châ va ta tlau, a mei tam hau, a video ta zai. Mara râ le ta, a daw khon a chi khai le ra ro ta, a chi chaw le ta, kha ho i ma chapaw sa pi. Am palo chaw ta le ta, mia chapaw e ta, mia panhei le ta hlupi cha pho maw. Cha ho zo cha, a chan ta ria va na. A chan ta ria va na. Phung a chom me me cha ta na. Cha ta dam ta ma me long long zai kha. Long long va zai kha. Atanoh liata, ei dera liata khâ ma pu. Mawlana he atanoh liata a vaw ngai chi zata. Na history te liata vaw to zata, a vaw ngai chi zata. Na vaw ngai na va na he pha ki na pala kha. Mawlana he to cha, hi u le ta za le a tai, na hu u le kha au tlau khu polo vi kho. Atanoh liata, hmiaw le chin hia tai ka va. Hmiaw le chin fa ka ma ni ka va. MDF na da ra u a pa ta, a fi kia pa ta, hmiaw le chin hi ka va. Sisi re ke om vaw cha shwe to ta, om to to cha, na me, na me le va ta. Kha vaw ta lo. Chai zo, om patu va ti hi ta la. Chau pho tu na ra va, om te hi ta la. Chau pho, om che re va cha le ta, om ha ra va om te ka la. Ki me la hi, hi ta fi ro ki ta, a pali hi la ya vaw tle khu tu polo, a vaw tle khu dai ti, a polo va me ta me. Hmela a dai ba am to to to, na nge, i nge pa chi ne nam to to cha. Dai ti au khu ve. Dai ti au khu ve. Dai ti au khu ve. Rai ke ma cha khe cha. Rai ke ma cha ba ta. Mawlana he zo, a tlau khu zo ki ma zo. Mawlana he a tlau dai ti a phu khu o. Cha le cha ta, Mawlana he kha ma he a va o te he. Mara me tum pa cha ra cha. Mara me tum pa cha ra cha. A cha cha kha ve ri khei ve cha cha ma la. A ma ri ri ba ta. Am cha pho. A si ha ta na he. A pa le pa fu na he ta ta ri ri ta. A ma ri va kha la na. Ki me la vaw khu dai ti a phu le cha. Mia vaw ta dai ti a phu le cha. Cha ne cha kha ma nam tu o. Na me cha ta li pai. A li me che a li pai. A va me i cha sa ta. Cha dai ti chang phu pa lo chu. Cha dai ti chang phu pa lo chu. Cha va cha ta, Khazoh baona cha pie sy tahpa he, mei hnohpa ta, Khazoh baona cha pie sy ta, Khazoh kha tei nei ma lawh vei. Na palôh chô tei liata, hih pô hih cha, Khazoh baona pie sy na tahpa, na pathi, na palôh, na pathi palôh ta ta, bie na reih kha la, cha cha pô cha, Khazoh ta baona pie aw. Ama pakah ta, Khazoh, Khazoh ama tei he. Khazoh ta, a lawh chi to ta, ta pachâ khao pa. MATC, MDF la vaw palôh ba la. Ei dei Mara u liata ne. Nei chi nei ke Mara u liata padu ba. MDF, MATC. Ei dei Mara ta khâ ma to. Ei dei Mara ta, Vera chô liata, Mara râh liata, khâ ma ko to. A châna ta ri, a châna ta ma ri ke cha, a ei ma ko sa thi vi. Ei dei Mara ta, Vera liata, zo ko padu thi ve, pan hei te ve. Vera Mara ta, ei dei râh liata, lawng lawng, ei padu thi ve. Lawng lawng ei padu thi ve. Chet chet zi, pakha ta pakha. A tlao a ke lai cha, kha ta re la ma, chet chet zi a fi thi. A to thi. Mei pho a to thi. Ei dei Mara pô ta, Vera la. Chano za, na pi ta, a ko he thi. Kha kha cha ki mei Mara Mara, rai shi na la cha le cha. Nga la ta zup, nga la ta, siata e na mei te ve. Kha bo, e na siata mei te ve. Hi ho ta la rai shi ra cha, a mei, a shi no mei phi la cha. Kha ta ma ma aw te nam pan hei. Cha hei la siata zo pi kha nga la le ko du vi hi. Nga la zo pi kha siata le ta za du vi khi. E na le ta za du vi khi. Mara sai ta democracy mho ve chi hi. Wa ho, wa ho ki ta na ma aw ta, Mara râh lawng lawng cha thi a mei te ve. Mara râh le khâ ma pu, ba rau ma pu ve. A chi chai ta, nga pi ma pa to thi pi. Mara râh le ta. Ta che na ta Mara râh democracy phe he. Hi la hi la phe le la kha la na fi kha la ni na lo. Phei a hluhpi pachâ te ve. Châ to te ei dei Mara zo pachâ te ve. Che e khu te nge nge te te sai to ko o kha. Na nga ki Vera la kho. Vera to la zi. Ama to no va pachâ ni te. So kha pachâ ni kha. Ei dei pachâ ni ke pachâ te. Ei dei re ke na ri pathli ta au. Na kha thai vi. Ei dei singka che ba te, ei dei citizen hi te, na ho hi te, ei dei citizen hi kha la sele hi. Ei dei le khia sele za sele hi. Ei dei ra le ta, a ko ta, author le cha, fo le cha sele hi. Ei dei citizen hi, a hni mi ta su lum za le hi. Cha kha me ri khe. Na ao te le ao la, phe a dei vo ta dei li pachâ te. Po ke ma ni pachâ kha. MDF le ao te, BR ri ma te, thop li thop pong, am ho te, te pati palon. Khe khe te pachâ kha. Nama hau chô hau li chô, phe a dei le ta phi te ve. Am ve râh lei lei kha ma cha, ama râh lei ta kha ma cha. Ei ta, pale wa râh lei a ko nge ta Mara râh a ko nge hi. Ei dei rei ka po ki ta na. A sei la Vera, ra ki ko le TV ki, ko le vi ki. Vera ra ko le ke Vera rei ka ta la ko ho ki. Cha lei cha vei ra chô lei ta, MDF no ta, nama khao ki hi Chin râh lei ta. Hmio lei Chin hia tai ka va, ama tai a, ama tai o ta pachâ tai ka va. Nama chua, nama lu ma ta, nama no chô lei ta, i zie nei ma chi la, Chin rei ka, kha ti nei ma tai thia vi si. Kha ti nei ma tai thia vi si. Eima kona chô lei ta pakha zie ma, chao pho thi, Chin râh lei ta thi. Chin chao pho pakha zie ma thi pi. A zie zie ta kha zie ma Chin râh lei, Chin râh chô lei ta pakha zie ma thi. Cha zie nama pahno ma? Ama tai o ta pachâ kha va, lôlô pachâ kha va. A zie chi vei la lei hmei fi la te, eima ko thao va cha hi. Eima ko thao chao va cha hi. Lôlô si ma ko thao chao va cha hi. Chao pho pa bu kheng pi, chao pho pa bu kheng pi. Vai vung, vai vung ta mo pi la, khi lei ta lei, khi a se va Mara ka kha te ma ma to o hi, ta ta, ki mei tu kha. No po ho ta ma cha ma ta. Lôlô si ma chao va cha hi. Na no na po chô ta ta i zie kha i zie nei ma chi. Kha ti nei ma tai thia vi si, tai thia vi si, na mei zao pao zao hi sa. CNA cha, CNA, CNF cha. Chin râh lei cha khai thi ta ao thi. A khai thi ta phi thi. Ei de rei ka ta, ei de râh khai thi ta phi thi. A khai da, ei de, a nei ya chô lei cha, ei de rei ka, kha ti nei ma ta ao thi li na va ao vi. A khai lei skha se thi. Chin râh lei ta, Chin rei ka ta, ao thi li na va hmei va ao vi. Chin rei ka ta a nei ya lei za ao vi. A cha na lei ta ki mei he, a vo ku a pa ta. Eima ku pa ha thai se. Nei nei kha lei cha. Ama ngia mei, ama ngia mei. Hi la lei ta, phu po no ta cha thai yam ta da cha bo chô lei ta. Bie ri na dai ti vo phu a ta. Zie pi te ri a ta, na râh la ku, na râh li cha ao kha. Kha ama ri kha sa. Ka Chin po ta ri kha sa, na pa nei kha sa. Ama rai li va ma se ri cha vi, ama râh li va la ma ao ri ma rai cha vi. Te dai ti a vo phu to ta na kha tai lei na ao. Nama kha tai lei ma na ao. Mara chao pho na cha va ta, Mara chao to ta pu thi a va si mei kha mo. Na pu thi lei dai ti lei ta, ama cha pan hei dai ti lei ta cha se. Na nei a zie pa lo vo. Cha chô lei cha ta Mara râh lei na ao nga khua ma. Na ao nga khua ma. Hmei la lei ta, ei de lei ta, ei de la ta, ma ao thi khai thi, ama sai thi, nama sai thi. Cha râh ri lei ta, ma phi dai ti lei ta. Kha ti nei ma nei history li thi a ve pa lei de. Cha lai ta, hmei ma to vi a dei lei ta hmei ma to ke cha, a hma te lei ta hmei ma to ke cha. Chao pho zo, a pa lo pa tla pa ta. Chao pho zo, a pa no sa pa ta. Hmei ma to vi, a mei cha ta, a phu va cha. Te ta phi khi thai ri va. Lei ta cha, a du lai ta, phi lai, ri va chao pho la ma cha. Cha lai ta. Cha ta, zao du cha vo ri than ta. Rai ma se va te kha se hi. Rai ma se va te se hi. Kha zai bie ri ta, kha zai bie ri ta. Ama mei phei ma ra, ama mei phei cha ta, khle tu cha hi. Ama Mara cha ta, khle cha ka la hi. Khle cha bu ka la hi. Khle cha bu ka la hi. Hi lei he ta, CB no he ta, kha ti nei ta va ta, a rao na ve hi, a ao ta pachâ, a ao ve ta pachâ thim pi, a ao ta pachâ thim pi. Hi ko lei he ta, ama rai ke hi, sai na pakha zie ma li ta. Ama rai ka no khatlu ta ma, hmu hmu i ta te he, ama ma wo ta pachâ khao va. Ama ma wo ta pachâ khao va. Châ pe cha, châ pe cha, ti la za tlô to cha, a rao la cha tlô su ro ta, a ve, a ve, a si ve, a ve, a ve ta châ pe a tlô. A thei la ku dai ti lei ta, châ pe ho na, ama châ wo ta pan hei te ve. Châ va sa ta, rai ima se vi hi, ima du vi hi, no to pa du ta, no to pa du i sa ta, nama du ta du te ve. A du te ve. Phe ma to thi chi ta, ma pachâ. Phe ma to thi chi ta, ma pachâ. Ma pachâ na, ma pa ta. Ma ta ama râh lei ta, phe de ve phe se la, phe va tlô he la. Ama râh lei he ta, fari ta ta, ama o thi na ra ta hmei pachâ hi la. Ki mei Mara mei, Mara ra chô le ta, democracy sai ta, democracy hi pho thia pi ta pachâ te ve. Vera chô pho thia ti le cha Mara sai ta pho thia pi ta pachâ te ve. Na mei tu ta Vera ka tai thia vi si. Ki mei chi mi ne ta Vera tai thia pi. Am dau ko na Vera chô le ta, ta ma du ha thai ni ta du te ve. Che le cha ta vo nge la, vo du ka la, da du ka la hi la. Ama ra tu vai ka la hi la. Ama ra tu mu ka ta ta vai ka la hi la. Chin pi ne Chin ra le ma au va ta. Chin ra he vo tla he la. A tla ke cha Mara ra za tla hro ta pa hnei te ve. Chin pi ne a tla thei ti le cha Mara ra tla thei vi ta pa hnei te ve. Chin pi ne a tla thei ti to ta la, ve Mara ra tla ro. Cha cha pa hnei ra cha. Cha cha pa hnei ra cha. Cha va sa ta MITC, MITC no zo, MDF no zo, zo he. Khazia ta baona pi va na cha ya, na ma ta. Na ma hmô na va cha, na hmô na na pacha ta va na. Na hmô na va na pacha ta va na. Na hmô ka na pa hre lo no cha ta va na. Cha he la, bi ama re to ta ma. MDF na baona vo pi le dai ti le ta, Khazia kho kha ne ta zo bi ri ta mo le pi. Hi du mhai hi ma Khazia phom ya kha va ta ma ri ta mo le pi. Khazia ta baona pi chi cha kha ti nei ma ta ho ma le thi vi. Khazia khen da ho ta ma au ke cha le li thi vi. Khazia ta baona a pi o a tu ba a to to cha a to thei ke cha li vi. Pa nei ta. Cha cha cha. Am pa hnei thai ra cha. Cha va cha ta, a Mara chô le he, ki mei Mara ra chô le he. Khazia ra a hre va ta, Khazia ra hre te ve. Hi la, hi la a cha na pa thi pa lo ni kha. Kha ta na ni ka cha na member no zo, a ngi na pa chi da ti le cha. Na member no zo, a ngi na pa chi da ti cha le ke cha. Na zo baona te ya na ta pacha te. Ki ma po zo baona te ya na ta pacha te. Khazia, Khazia am pa ku sa ta Khazia, Khazia ta hi la le he ta. Am pa chai ke cha. Hi le chô le am pa ku he cha. Pa pa lau la cha. Sau tai na fa ko ma ve. A ri kho a hra thu na le ta. Na pali he ta, na hre na cha vai tu ve na pali za ta. Na hre na cha le tu ve na pali cha hra ta pa hnei te. Am pali he ta, baona a chi khi va pali cha hra ta. Baona a pa pei tu va pali cha hra ta pa hnei. Cha nau ho ta o cha kho kho su. Cha cha cha. Na ma pa hnei thai ra ta. Ki a khai na da von ta, ki a fi khi na vo ri va cha. Kha pi kha pa ma a to thi hre ta. Mai phin te ra cha ta, rai hre nga tlo li ta. Mara cha sai ta rai hre va. Am nei la ri ko. Na ei, na no, na po na chô khu a tla li va na hmô su ta. Na mei khu ta na hmô sy ta, mawla na a thi dai hmô ta na ei chô khu hmia a cham po kha. Na no na po na u to no to na a tla lei va mawla a thi tho ta, a thi bai hi sy ma, ta va dy hmei le ta a dy va, chi le tla lei po kha. Na hmô sy ta, hu la le ta, na ei pu vo ta, na mei pho no, no ta po, no u to no to le ta, na va mei kha cha ke cha, cha cha cha, no po du va cha ve. A no a po a du ne, ta hi la le ta, a tla lei na va mei vi ki, a tla lei va na va mei vi ki, no po du va cha ve. No ta po ta u to no to a du hmia se va cha kha ve cha na hmei ma. Na no na po na ei chô khu a tla ve ta na pa hnei ke cha, na no na po kha mei thei tu tai. Na no na po kha mei thei tu la a tla to ta. Hi la hi na, na va mei yo. Cha ho cha ta, Chin pi ne le ta, a tla lei va mawla ne kha ma cha, am Chin pi ne a ro tho bai sa. Chin pi ne le ta kha ma cha, Chin cha ne ya cha le ta kha ma hi ma tlo ta na pa hnei sy ta. Chin pi ne le ta, hmia au ve hi. A tla lei ve hi, hmia pia ta na cha ve hi. Tu khi thei ti lei va ta, ei pu la le ta, ei la ta na phi kha, na cha ta baona au ta pacha kha. Baona au ta pacha kha. Tai na am vo hmô dai ti khu to ta, ei se le na, ei ru le ta na to po lo hi. Ei ta se da cha ma po lo hi. A ta ne mi thi na cha bu kha, na ha cha vi khu. Khatlu ta ma lei ba na hni yo pa hnei te. Khatlu ta ma lei ba na hni yo. Lei bi pi thi le tai ta ra ta ei de ra tai ta ma. Sai he te le ma nga chi ki. Ei de ra cha la la le na o ki. Na ra ti ta. Vera la cha na ko nga ra nga khu li na ze khu zu khu a hnei. Che dai ti le cha cha ra phai dai ti a phu pa lo. Na u to po ta cha ra phai dai ti a phu, na no to ta cha ra phai dai ti a phu. Pacha te ve. Mawla ha nei le ki vo cha che ve le pa ta, vo phi po lo pa ta. Rai che va le cha vo le rai vo che po lo pa ta. Him po zo he chu za ta da tai po lo dai ti a vo phu po lo. Vera le ta, Vera ta cha, cho za le ta, organization pha nei pha tho ta, complain hi po hi a to ke cha, ama cha ta che chi, a vo phu po lo. Ama to ta, ama to ta va le ta, e che da, mawla ha ne vo ri po lo. Che dai ti le cha nei nge chi ke se. Che dai ti le cha nei nge chi ke se. Che va sa ta, hmei ma to ve a dei li ta, a hma li hmei ma to ke cha, a hma li ti ma pa zi e te kha, kha ti nei ma vo mau kha. Kha ti nei ma mau kha. Va sa, Khazia bi na ri ke pa ta ri. Na ngai zi ka vo ri kha. Ba ta zi ko. Na phi ki va. Na di ki va phi. Cha cha cha.